بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہاں تہاڈا اپنا میزبان رضوان حسین اور تساں ڈیہدے پئے ہو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز اور پروگرام بیٹھک گھن کے حاضر خدمت ہیں جناب۔ اور اج ساڈی بیٹھک تے جناب ساڈے سرائیکی وسیب دا بہت بڑا نام، یقیناً میں خوش نصیب ہاں کہ جیہڑا جنہاں دے نال موجود ہاں، جناب سید مخدوم منظور حسین شاہ صاحب ساڈے نال موجود ہن اور انہاں نال گال مہاڑ بھی کریسوں اور انہاں کول پچھسوں، سیاسی سوال بھی انہاں نال کریسوں، سماجی سوال بھی انہاں نال کریسوں۔ اور دوجی گال ہے ناظرین کہ جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ اج کل کالا بابا، پیلا بابا، نیلا بابا، بڑے سارے بنگالی بابیاں نے، بڑے سارے ڈھونگ رچاون آلے لوگاں نے اپنی اپنی دکاناں کھولیاں ہوئیاں۔ اللہ رب العزت دا انہاں دے تے ایسا کرم ہے، کیونکہ آل نبی اولاد علی ہن منظور حسین شاہ صاحب۔ ایہ ماشاءاللہ علم دے بڑے وڈے یعنی اسپیشلسٹ سمجھ گھنو۔ علم دی اللہ نے بڑی انہاں کوں عطا دتی ہے۔ انہاں نال گال مہاڑ کرنے ہیں اور انہاں کول پچھدے ہیں کہ ایہ ساکوں کیا ڈسیندے۔ سب توں پہلے جی سائیں۔ ہاں، جھوک ٹی وی دا کہ ساکوں جھوک ٹی وی تعارف کرویندا پئے ساری دنیا چ۔ تے اللہ ایکوں ترقی دن رات ڈبل ترقی ڈیوے تے ایہ ہر میدان وچ کامیاب تھیوے، کیونکہ سرائیکی دی آواز ہے۔ اساں بہوں بہوں سرائیکی جھوک ٹی وی دا شکریہ ادا کرینے۔ تے ایں توں بعد میں ایہ عرض کریساں کہ ساڈا جیہڑا ایہ سرائیکی وسیب ہے، ایہ میری خواہش ہے کہ ایہ سارے غریب اک واری اکٹھے تھی ونجن، اتحاد پیدا کرن، بھانویں بعد اچ علیحدہ تھی ونجن، ہک مٹھ تھیسن تے بعد سارا کچھ بہتر تھیسی۔ اور انشاءاللہ عمران خان تے ساکوں 110% یقین ہے کہ عمران خان جیہڑی گال کریندے، او بئی نہیں ہوندی، کیونکہ عمران خان کوئی مفاد پرست نہیں، نہ اوندے پتر دھیاں نے، نہ اوندے کوئی بھین بھرا، کئی شے نہیں۔ او واحد بندہ ہے جیہڑا پاکستان، مقصد ہے اوندا اردگان مہاتیر والا کہ میں ایہ ملک اتے گھن ونجاں، میرے آون والیاں نسلاں میرا ناں گھنن۔ او اپنی ہسٹری چ ناں پیدا کرنا چاہندا ہے اور اوں توں اساں 100% پرامید ہیں کہ لازمی او ساڈا صوبہ وی بنیسی اور ساڈی سرائیکی دی ترقی وی کریسی تے ساکوں اتلی منزل تے پچیسی۔ اساں اوں توں بڑے پرامید ہیں۔ اچھا منظور شاہ صاحب، ماشاءاللہ تہاڈا عملیات دے حوالے نال، یعنی قرآنی طریقیاں دے حوالے نال اور اپنے پیو دادے والی جد توں علاوہ میرے کوں پتہ لگے کہ تہاڈا شاعری دے نال بھی کوئی دلچسپی ہے۔ بالکل۔ تساں کچھ لکھدے بھی اپنے خطے واسطے۔ جی ہاں جی۔ تے کیا فرمیسو ایں بابت؟ میں ہک تاں، کیونکہ ساڈے بزرگ جیہڑے نے سارے وڈے باوی درگاہ خانقاہاں ہن ساڈیاں، حضرت غوث بہاول، مخدوم رشید حقانی رحمت اللہ علیہ، حضرت سلطان ایوب قتال، ایویں بہوں سارے ساڈے مزارات ہن، درگاہاں ہن، باوی قطب ہن، جیہڑے ساڈے خاندان دے ہن۔ اساں انہاں دی اولاد ہیں۔ پہلے تاں اساں پیریاں مریدیاں کریندے رہے، ہن اساں بالکل وقت دی نزاکت نال گھر بیٹھے رہندے، مگر ساڈے بہوں بے پناہ بادشاہ وی مرید ہن تے عام لوگ وی مرید ہن تے ساڈے لوگ اسلام دی نشر و اشاعت وچ وڈا کردار ادا کیتا ساڈے لوگاں۔ تے میں ایں واسطے شوق رکھداں، علم جفر نال میرا وڈا واسطہ ہے۔ ایں توں علاوہ عمل ہمزاد وی میں سکھیا ہے۔ ایں توں علاوہ ساڈے وڈیرے کچھ شاعری نال وی شغف رکھدے ہن۔ ایں واسطے ذرا میرے ماما جی شاعر ہن تے میرا وی دل اوں پاسے راغب تھئے تے میں سرائیکی دی اصلاح واسطے، میں کوئی وڈا شاعر نہیں مگر میں اپنے دل دی آواز او ڈسیناں، او میں تہاکوں چند لفظاں اچ ایہ میں، وزیر اعظم صاحب کوئی محسوس نہ کریسن، کیونکہ میں اصلاح، جیہڑا بندہ دوست ہوندا ہے، او سچ آہدا ہے۔ تے میں او سچی گال جیہڑی ہے، او وزیر اعظم صاحب کوں اپنے شاعری دے انداز وچ آہدا پیاں۔ وزیر اعظم عمران خان، کرکٹ کوں چھوڑ، لوگاں دی سن، ورنہ بنی ساری ونجا باہسیں۔ وزیر اعظم عمران خان، کرکٹ کوں چھوڑ، لوگاں دی سن، ورنہ بنی ساری ونجا باہسیں۔ دوبارہ چوراں دے رستے صاف نہ کر، حکومت اپنی کھسا باہسیں۔ مہنگائی دے ہتھوں لوگ پریشان ہن ڈاڈھے، ساری عزت مکا باہسیں۔ منظور دی صلاح من، لوگاں کوں خوش کر، ورنہ بد دعا نال تختہ سارا کرا باہسیں۔ جھوٹے خوشامدیاں توں دور رہو، ساری کیتی تے پانی پا باہسیں۔ لوگ جھولیاں چا چا پٹیندے ہن، عزت بنی ونجا باہسیں۔ لوگاں کوں نواز زرداری یاد نہ کرا، مہنگائی دی کھٹی چا باہسیں۔ افسری تے چوراں کوں نتھ پا، ورنہ ہمیشہ ہمیشہ اپنی ساکھ ونجا باہسیں۔ افسراں کوں کھلے رستے نہ ڈے، ایم این اے ایم پیاں دی عزت کرا، ورنہ سب کچھ گوا باہسیں۔ سارے چور تیرے دشمن بن گئے ہن، احتیاط کر، ورنہ ساری عزت گوا باہسیں۔ منظور دی نصیحت تے عمل کر، ورنہ ویلا ہتھوں بھجا باہسیں۔ ورنہ ویلا ہتھوں بھجا باہسیں۔ جی ناظرین، بڑی خوبصورت نظم ساکوں سنویندے پئے ہن مخدوم منظور حسین شاہ صاحب۔ اور یقیناً اے او لوگ ہن جنہاں دے بزرگاں نے وی ایں خطے واسطے بڑیاں ساریاں قربانیاں ڈتیاں۔ جیویں کہ ہنے گال تھیندی پئی ہے مخدوم رشید دی، اور اوں توں علاوہ اور بیاں وی ڈھیر ساریاں ایسیاں دربار ہن۔ اے جیہڑے ولیاں دا انہاں نے ناں گدا ہے، اے او ولی ہن جنہاں نے ایں وسیب دے وچ پیار دا درس ڈتا ہے، محبت دا درس ڈتا ہے، خلوص دا درس ڈتا ہے۔ اور یقیناً اے او اللہ والے ہن کہ جنہاں نے اپنے گھر دا سب کجھ لٹا کے وی لوگاں کوں اسلام دا سبق ڈتا ہے۔ اور ساڈی خوش قسمتی ہے، میں انہاں دے لکھ تھورائت ہاں، انہاں دا بہت شکریہ مخدوم سید منظور حسین شاہ صاحب دا کہ انہاں نے اپنے قیمتی لمحات چوں، یقیناً ناظرین، انہاں کولوں 1 منٹ دا وی ٹائم کائنی ہوندا، لیکن انہاں دی محبت ہے۔ اے جھوک ٹی وی سرائیکی ہون دی وجہ توں انہاں نے آکھیا ساڈا سرائیکی چینل ہے، اگر اساں ایندے تے نہ آسوں تے اساں کیندے تے آسوں؟ اور انہاں دی محبت ہے، اساں انہاں دا شکریہ ادا کرینے۔ مخدوم صاحب، میرا سوال ہے کہ سرائیکی صوبہ کیا سمجھدے وے، بنسی یا کائنا؟ انشاءاللہ، ڈیکھو نا، پیوستہ رہ شجر سے، امیدِ بہار رکھ، کیونکہ اے ساریاں امیداں 100% ہن۔ میرا دل گواہی ڈیندا پئے کہ عمران ساڈا صوبہ وی بنیسی، ساکوں خود مختیار وی بنیسی، تے ساڈے ہر چیز دا خیال کریسی، ساڈی عزت کوں بلندی تے گھن ویسی، کہ عمران بیسیکلی سرائیکی ہے۔ اگر اونکوں اج نہیں سوچ سکدا نا، تے ول اساں کئی دور اچ وی نہ صوبہ گھن سکدے ہیں، کشمکش سب کجھ رہ ویسی۔ یوسف سائیں ہن پئے، او وی کوشش ہن، جاوید ہاشمی صاحب ہن، او وی کوشش ہن۔ ساڈے مہاندرے سرائیکی، جیندے وچ غریب سرائیکی ہن، جو جیہڑے سب توں اگوں ہن، وینس صاحب ہن، اے سب توں اگوں ہن، انہاں دی ٹرائی ہے، فراز نون ہے پیا، یا اے لوگ شودے سارا کجھ دھن من اتے لائی پئین، تے اگاں ودھن دی کوشش کریندے پئین۔ مگر ہک گال اے کہ انہاں کوں کٹھے تھی ونجن نا، ول طاقت 100 گنا تھی ویسی۔ کلہے کلہے کہیں دی کہیں سننی ہے، تہاڈا ایم این اے نہ ہوسی، حالانکہ 8 کروڑ سرائیکی ہے، ساڈے تاں اتھے 50، 60 ایم این اے ہونے چاہیدے نے، تے ساڈے 250، 300 ساڈا ایم پی اے ہونا چاہیدا۔ ساڈا کوئی آواز، جیہڑے ویلے منتشر دی کوئی نہیں سندا۔ جڈاں تساں یونائیٹڈ تھیسو، اوں ویلے ہر بندہ تہاکوں سلام وی کریسی، تے اتحاد اچ برکت ہوندی، ساڈا بیڑا پار تھی ونجنے۔ اور ول وی میں دھریجہ صاحب دا، غریب مسکین ہو کے تن من دھن لائی پئے، میں سب توں زیادہ شاباش دھریجے کوں ڈیساں کہ دھریجہ ہر واری اے محفلاں کرویندا اے اور سرائیکی دے اے سارے پروگرام وی کرویندا اے تے سرائیکی کوں پروموٹ کرن واسطے ہر او شودا کوشش کریندا اے۔ ایہو جیہے بندے اگر 50، 100 ہووے نا سرائیکیاں دا، تے انشاءاللہ انقلاب آ ویسی۔ میں اچھا مخدوم صاحب، گال ہے کہ پی ٹی آئی نے 100 ڈیہاڑے دا وعدہ کیتا سرائیکی وسیب دے لوگاں نال۔ جی۔ اور صوبہ محاذ دی وجہ کر کے سرائیکی وسیب وچ انہاں کوں ووٹ ملا۔ جی۔ اور انہاں دے وچ انہاں دا وعدہ ایہو کجھ ہے کہ اساں 100 ڈیہاڑے وچ سرائیکی وسیب دا صوبہ بنیسوں۔ جی۔ لیکن ہن تک کوئی کتنے سو ڈیہاڑے گزر گئے، ایندی کیا ریزن ہے؟ میں رضوان صاحب تہاکوں ڈسیناں، کیونکہ اے ہے کمزور حکومت، انہاں دے کول ممبراں دی تعداد کوئی نہیں۔ انہاں کوں خطرہ ہے کہ اساں اُرلیاں کوں آزاد کرینے ہیں تے او ول صوبے دے اندر انہاں دی اکثریت ہے، پرلے پاسے، پنجاب والے پاسے۔ او ہک صوبہ بنا تے نے، انہاں دے رستے روڑے اٹکیسن۔ اے اوں دہشت زدہ تھی کے نہ ساکوں صوبہ ڈیندے پئین، مگر صوبہ ساکوں مل ونجنا ہے، کیونکہ اے ڈیوائیڈ نہیں کرنا چاہندے جو اڈے تے پرے تاں انہاں دی اکثریت ہے تے ایڈے ساڈی اے۔ اے صوبہ تے ساکوں ایڈے ڈیسن تے پرلا صوبہ ولا ہتھوں ویسنے پیا، لاہور شہر تے گوجرانوالہ تے پرلا پاسا۔ ایں واسطے اے ڈرے پئین۔ اے شودے پنجاں ستاں ممبراں دی تے ساری اکثریت انہاں دے کول۔ اے بندہ عمران خان ثابت قدم ہے۔ تساں ڈیکھ گھنو، این والا بندہ ہوندے بہادر۔ اے کریسی اور انشاءاللہ ساکوں صوبہ ملسی، جیندے وچ ساکوں 110% یقین ہے کہ ساڈا صوبہ بن ونجنا ہے۔ تے بئی میں جیہڑی ہک چھوٹی جئی ہک نظم ہے، جیہڑی سرائیکی کوں اتحاد واسطے، اتحاد اچ ساری برکت ہوندی ہے۔ او میں چھوٹی جئی نظم ہے، او میں تہاکوں عرض کریندا پیاں، اے وی میری سرائیکی دے کناں تک پہنچاؤ۔ غریب ہک مٹھ تھی کے طاقت ڈکھا اپنی، غریب ہک مٹھ تھی کے طاقت ڈکھا اپنی، بچے پڑھا اپنے، خوشامد دی عادت ونجا اپنی۔ واہ واہ، واہ واہ۔ دیریاں تے ونجنا چھوڑ دے، بالکل ستی غیرت جگا اپنی۔ دولت مند امیر تیڈا بیلی نہیں ہو سکدا، اتحاد دی لابی بنا اپنی۔ پڑھا لکھا غریباں وچوں ممبر بنا اپنا، پارلیمنٹ وچ طاقت پچا اپنی۔ چند مفاد پرست دولت منداں توں بچ، ہک مٹھ تھی، خود غرضاں کوں جرأت ڈکھا اپنی، ورنہ ساری عمر غلامی دی چکی وچ پسدا رہ ویسیں۔ اتحاد پیدا کر، غیرت جگا اپنی۔ الطاف دے عمل توں سبق گھن، پیراں تے رہو، شان شوکت ودھا اپنی۔ دولت مند مطلب توں بعد بے غرض ہوندا ہے۔ دولت مند مطلب توں بعد بے غرض ہوندا ہے، ایکوں در توں بھجا، غیرت دکھا اپنی۔ منظور ایہو طریقہ ہے تیڈی قسمت جگاون دا، ہر طرف ہک مٹھ کرن کیتے گھوڑی بھجا اپنی۔ ہر طرف ہک مٹھ کرن کیتے گھوڑی بھجا بھجا اپنی۔ تے اپنی قسمت چمکا اپنی۔ اچھا، ایویں ہے مخدوم صاحب کہ ایں ٹائم سارے سرائیکی وسیب دے وچ دو لوگ ایسے ہن جیہڑے انتہائی پریشان ہن۔ جی ہاں۔ ایک ساڈا کسان ایں ٹائم پریشان ہے کیونکہ تہاکوں پتہ ہے کپاہ دے کوئی حالات نہیں۔ جی۔ ول دوجی گال ہے کہ ساڈے سرائیکی وسیب دا جیہڑا کسان ہے، او پورے پاکستان کوں پلیندا ہے۔ جی۔ کیونکہ ایہہ واحد ایک خطہ ہے سرائیکی وسیب، جیندے وچ زراعت بہت زیادہ ہوندی ہے۔ جی۔ جیندے وچ امب دی فصل ہے، جیندے وچ مالٹا ہے، کپاہ ہے، اوں توں بعد کنک ہے، بیاں ڈھیر ساریاں سبزیاں ہن جیہڑیاں سرائیکی وسیب وچ تھیندیاں اور پورے پاکستان وچ ویندیاں۔ صحیح۔ اور اج سرائیکی وسیب دے کسان دے نال اے دیکھو اتنی کو زیادتی کیتی ویندی پئی ہے کہ پانی سرائیکی وسیب دے کسان کول کائے نہیں۔ جی ہاں۔ کھاد اوکوں مہنگی ملدی ہے، سپرے اوکوں مہنگی ملدی ہے۔ ایں بارے تساں کیا آکھسو کہ کیونکہ ساڈے نال اگر ایویں ہی زیادتیاں تھیندیاں رہسن، کیونکہ ہن تاں لوگ اتنے کو غربت دے وچ پے گئے ہن کہ لوگ خودکشیاں کرن لگ گئے ہن، ایندے واسطے حکومت کوں فوری طور تے کیا کرنا چاہیدا ہے؟ دیکھو سئیں، علامہ اقبال دا ایک شعر ہے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے۔ اے جیہڑا مسئلہ ہے نا، جے تائیں ساڈا جیہڑا سرائیکی چھوٹا ہے، اتحاد پیدا نہ کریسی، وڈا سرائیکی تے اکثر انگریزاں دا غلام رہیا ہے۔ اوں توں بعد اے چھوٹے سرائیکی شودے دے نال ظلم، تساں ڈیکھو 150 سال توں جڈن دے مغلاں دی حکومت ختم تھئی ہے تے ہک وڈیرے کوں انگریز قابو چا کرے نے تے چھوٹے سرائیکی دی منج کٹی جویندی آئی۔ شودا بھیڈاں ودا چریندا ہے، بکریاں ودا چریندا ہے، کوئی اوندا پرسان حال نہیں۔ جے کوئی پکڑی گھندا ہے تے تھانے وچ اوندے کپڑے لاہ گھنن، پٹواری اوندے کپڑے لاہ گھندا ہے، کہیں دفتر وچ ویندا ہے تے شودا ہر بلا دے تے آندا ہے۔ سرائیکی دی آواز، سرائیکی خود آواز پیدا کریسی تے تاں حال ایندی آواز سنیسی۔ ورنہ نہ کہیں افسر سننا ہے، افسراں دی گردناں وچ سریے ہن۔ وڈا سرائیکی جیہڑا ہے، او بالکل ونج کے اپنے مفاد دی خاطر اپنے پیٹ تے ہتھ مریندا ہے تے ہر بلا گرڑ گپو چا کریندا ہے تے چھوٹے سرائیکی شودے کوں دیرے تے بھجا بھجا۔ ہن نواب صاحب لت پے لائے نے، ہن نواب صاحب کھنگ پے کرے نے، ہن نواب صاحب کن پے کھرکے نے۔ او پتہ لگدا ہے، او سئیں نواب صاحب ہن اسلام آباد پے ویندے۔ اے سب کچھ ساڈے نال تھیندا رہسی جے تائیں ساڈی غیرت نہ جاگسی۔ ایہہ طریقہ سرائیکی کوں اگاں کرن دا۔ تے ہر غریب سرائیکی نہیں، جتنا غریب ہے، اوندا کوئی ولی وارث کوئی نہیں۔ جی۔ جی ناظرین، مخدوم صاحب دا آکھنا ایہو کچھ ہے کہ سرائیکی وسیب دے وچ رہن والے لوگ، او اردو ہووے، پنجابی ہووے، او سرائیکی ہووے، او کوئی وی زبان بولن والا ہووے، جیہڑا ایں وسیب وچ رہندا پے، او ضروری اوندا سارے دا مشترکہ وسیب ہے۔ انہاں کوں چاہیدا ہے کہ ہن جاگ وینا چاہیدا ہے۔ اساں 70، 72 سالاں توں اساں مسلم لیگ کوں وی ڈیکھ گھدا ہے، اساں پیپلز پارٹی کوں وی ڈیکھ گھدا ہے، اساں سیاسی تمام جماعتاں کوں ڈٹھا ہے، ہر پارٹی نے ایک نواں لالی پاپ ساکوں دکھایا ہے۔ ہن ساکوں چاہیدا ہے کہ اساں اپنی کاز واسطے، اپنے وسیب واسطے، اپنے خطے واسطے کچھ نہ کچھ ایسا کروں کہ جیہڑا یقیناً ساڈا سب توں پہلے تے ہک ہونا ضروری ہے۔ او بے شک ایں ٹائم میرے اردو بھرا پروگرام ڈیہدے بیٹھن، اور میرے پنجابی بھرا پروگرام ڈیہدے بیٹھن، میرے پختون بھرا پروگرام ڈیہدے بیٹھن، جیہڑے سرائیکی وسیب دے چ راہندن، جتنا ایک سرائیکی دا حق ہے، اتنا ایک اردو بولن والے دا حق ہے، اتنا ایک پنجابی بولن والے دا حق ہے۔ برابر دے اساں شریک ہسے، او جھنگ ہووے، او سرگودھا ہووے، او میانوالی ہووے، او ملتان ہووے، او کوئی وی علاقہ ہووے، زبان ہر 60 کلومیٹر توں بعد چینج تھیندی ہے، لیکن ساڈا 23 ضلعیاں دا صوبہ ہے، جیندا ناں سرائیکستان ہے، جیہڑا ساڈا حق ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اساں بہت جلد گھنسوں۔ اور مخدوم صاحب دا آکھنا ایہو کجھ ہے کہ سیاست داناں تے بھروسہ نہ رکھو، اپنے ہک تھیوو۔ اگر ہن اگوں ووٹ آندے پین، ووٹ دیو تے سوچ سمجھ کے دیو۔ ووٹ ہک غیرت دا ناں ہے۔ اگر تہاڈی غیرت زندہ ہے تے تساں یقیناً اپنا جیہڑا نمائندہ چنسو، اوکوں دیکھ اور سوچ تے چنسو۔ اچھا مخدوم صاحب، ایں ٹائم پاکستان دے وچ بہت سارے ایسے چینل ہن، ڈھیر سارے چینل ہن۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ سرائیکی وسیب دی آواز اور سرائیکی وسیب واسطے کیہڑا ایسا چینل ہے جیہڑا سرائیکی وسیب دیاں محرومیاں دے اتے کم کریندا پے؟ دیکھو نا رضوان میاں، میکوں 72 سال عمر ہے، تے میں ایہہ نصیحت کریندا بیٹھاں بھئی خوشامد نہ کرو۔ میں خوشامد نہیں کریندا پیا۔ ایں وقت جیہڑا کجھ ساڈی ملتان دی آواز دھریجے یا جھوک، ایہہ جھوک ٹی وی، ایہہ سب توں وڈا ایہہ جہاد ہے۔ ایہہ ساڈے سرائیکی واسطے بہوں وڈا جہاد ہے جو تساں ایہہ قدم چیندے پئے وے، سرائیکی دی آواز کوں اگاں پئے کریندے وے، تے ایہہ لوگ تہاکوں دعائیں کریسن، قبراں آلے تہاڈے تے خوش رہسن۔ میں ہک چھوٹا جیہا ہک سرائیکی دا ڈوہڑا ہے، او تہاکوں سنیناں۔ اساں جنگل واسی لوگ ہسے، ساڈے جنگلاں دے وچ گھر ہن۔ ساڈے گھر دی چھت تے کانے ہن تے وچھے سارے سر ہن۔ ساڈا مددگار کوئی نہ، ساڈے لوگ سارے بے پر ہن۔ ساڈے گھر دی ولتن کھارے سندڑے ہئی، ساڈے کھلے رہندے سب در ہن۔ پھوسی لا کنڈیاں کوں ٹر پوواں، ساکوں چوراں دے نہ ڈر ہن۔ منظور سائیں، او وقت چنگا ہئی، کبڈی کھیڈن تے کشتی لڑن، لوگ بے فکر ہن۔ مقصد ہے، او زور دماغ، کیونکہ ساڈے اچھا مخدوم صاحب، اتھاں ہی دیکھو نا، معذرت نال، قطع کلامی معاف، کہ ساکوں چاہیدا ہے کہ، مطلب، میرا سوال ول اتھے ہی کھڑا ہے کہ ایں ٹائم سرائیکی وسیب دے وچ ڈھیر سارے ایسے چینل ہن جیہڑے کہ میں کہیں دا ناں نہ گھنساں، بڑے وڈے وڈے نام ہن۔ میرا سوال ول اوہو ہے کہ کیہڑا ایسا ٹی وی چینل ہے، کیہڑا ایسا چینل ہے جیہڑا اپنے خطے دی نمائندگی کریندا پے، جیہڑا اپنے خطے دی آواز بندا پے، اور خطے دے جیہڑے ایں ٹائم لوگ تہاکوں جھوک ٹی وی تے لائیو پروگرام تہاڈا ڈیہدے بیٹھن، او ساڈے اگوان ہن، ساڈے مطلب ساڈے علاقے دے، ساڈے وسیب دے گوڈے ہن، او ساڈے سردار ہن، او ساڈے وسیب دے غیور عوام ہن، ایں بارے چ کیا پیغام دیسو؟ دیکھو نا سائیں، میں آدھاں کہ ایہہ سب توں وڈا جہاد ہے، ایہہ جھوک ٹی وی دا۔ بئے سارے بناوٹی ہن۔ کوئی بندہ، او طاہر خان وسیب، او اردو بولن آلے، او وسیب ایویں نام نہیں آدھے۔ اس توں علاوہ باقی وی جیہڑی آواز جھوک ہے، او کوئی آواز نہیں۔ اگر کوئی بندہ جھوک کوں مدد کریسی یا جھوک کوں اگاں ودھیسی، ایویں سمجھو او سرائیکی دی کنڈ تے پچھوں ہتھ ہی رکھیسی تے اوکوں مونڈھیاں تے چیسی تے مدد ہی کریسی۔ ایہہ ہے سرائیکی دا انعام کہ کوئی ہیکوں ودھاؤ، ہیں جھوک کوں۔ ایہہ جھوک پیورلی آواز ہے سرائیکی دی۔ بئی ساری آواز ایویں چھڑا او اپنی کمائی واسطے ساکوں سڈ گھنن، تے جیہڑی اصلی آواز ہے او ایہہ جھوک ہے۔ جیکوں اساں دلوں، میں آدھا بیٹھاں خوشامد توں بالا تر تھی۔ جی بہت شکریہ، بہت مہربانی جناب۔ سید منظور حسین شاہ صاحب، حسنی حسینی سید، ساڈے نال موجود ہن۔ میں ویندے ویندے انہاں دا ہک دفعہ ول شکریہ ادا کریساں۔ اور ناظرین، انشاءاللہ تعالیٰ سائیں ہوری، مخدوم صاحب تہاکوں انشاءاللہ تعالیٰ جھوک ٹی وی تے نظر آندے رہسن۔ اساں انہاں دے کول نویں نویں پروگراماں دے وچ کوشش کریسوں انہاں کوں دعوت دیون دی۔ اور تہاکوں پتہ ہے کہ میں تہاکوں ڈیلی ایک ایسا مہمان ملویناں، ڈیلی تہاکوں ایک ایسی شخصیت نال تہاڈی ملاقات کرویناں کہ جیہڑا قابل تعریف ہوندا ہے، قابل دید ہوندا ہے، اور اوندے الفاظ ایسے ہوندے نے کہ جیویں تسبیح دے وچ موتی ہوندے نے۔ اور ناظرین، ساڈے پروگرام دا ویلا ہن بالکل ختم تھیندا پیا۔ تساں ڈیہدے پئے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ میں تہاڈا اپنا میزبان رضوان حسین، پروگرام بیٹھک۔ ویندے ویندے میں ایہہ کجھ آکھساں کہ میرے دل وچ درد سرائیکی دا، میرے دل وچ درد سرائیکی دا، میری ہر تعبیر سرائیکی دی۔ میرے دل وچ درد سرائیکی دا، میری ہر تعبیر سرائیکی دی۔ میں پتر تے ویر سرائیکی دا، میرے سر تے ماں دا قرضہ ہے، میں پیتا ہے کھیر سرائیکی دا۔ پاکستان زندہ باد، سرائیکستان پائندہ۔ پائندہ باد۔ اپلوڈز کی نوٹیفکیشن حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے گھنٹی کے نشان کو دبانا نہ بھولیں۔